ຢາກໄດ້ສະໜອນນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ ອ້າຍ. ນ້ອງວັນໄປເຮັດວຽກຊິຫາເງິນມາຊື້ບ່ອນນອນນີ້. ແມ່ນ ອ້າຍ. ຄິດໄປມາກໍອີ່ຕົນລູກ ອ້າຍເອີຍ ເຮັດບໍ່ໄດ້. ບອກກໍມັນບໍ່ຟັງ ມັນຢາກໄປ ມັນວ່າຢາກໄດ້ສະໜອນ ຢາກໄດ້ຜ້າຫົ່ມ. ມັນຄິດອາຍໝູ່ ເຮົາກໍຈັກບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດແນວໃດ. ໝູ່ ແມ່ກໍຄິດອາຍລູກຄືກັນ ລູກວ່າຄິດອາຍໝູ່ຫັ້ນນະ ບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ ບໍ່ມີບ່ອນນອນ ມັນເວົ້າຫັ້ນ. ເພາະຄັນວ່າໄປເຮັດວຽກເດືອນລະ 800000 ໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍ ເດືອນໜຶ່ງໄດ້ບໍ່ແມ່ນທິດສອງທິດ ເດືອນໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ຊ່ວຍຊິໄດ້. ຄືເຈ້ເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ລ້າງຖ້ວຍ ລ້າງຜັກ ລ້າງອັນນັ້ນ ຖູບອກຖູບ້ານ ເຮັດງານບ້ານນັ້ນນະ ທຸກແຫຼະ. ເຮັດເປັນແມ່ບ້ານ. ໂດຍ ມັນວ່າທຸກກໍທົນລະເອື້ອຍເອີຍ ມັນເວົ້າ ເຮົາຢາກໄດ້ທີ່ນອນ. ເວົ້າໃສ່ເຈ້ຫັ້ນ ໂອ້ຍ ເຮົາກໍຄິດສົງສານລູກ ແຕ່ເຮັດບໍ່ໄດ້ອ້າຍເອີຍ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງກະປິ Channel. ມື້ນີ້ເຮົາມາກັບບໍ່ໃຈຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງ ມາສອງຄົນຄູ່ມື. ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຈາກຝັ່ງໄທ ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຊື້ຂອງສະໜະທີ່ນອນຫຍັງໄປໃຫ້ນ້ອງວັນ ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນຕອນເຮົາໄປຖ່າຍຄລິບນ້ອງວັນຄັ້ງກ່ອນນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ. ກະສະໜະທີ່ນອນນ້ອງກັບ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ເປື້ອນແຮງ ແລ້ວກະໜ້າຈະຫຼາຍປີແລ້ວແຫຼະ ກະເລີຍ ເພິ່ນກະຖືໂອກາດຢາກຊື້ເຄື່ອງ ຊື້ສະໜະທີ່ນອນໄປໃຫ້ນ້ອງ ຈຳນວນເງິນ 2000 ບາດ ພີ່ນ້ອງ. ດຽວກໍຊິຫາເບິ່ງເຄື່ອງ ແລ້ວກໍຊິແຈ້ງລາຍລະອຽດໃຫ້ເພິ່ນເທື່ອໜຶ່ງ. ອັນນີ້ຫາກໍມາຮອດ ຫາກໍມາຮອດ. ອັນນີ້ນະເທົ່າໃດນີ້? ນີ້ 180000. 180000. ເອົາຈັກອັນດີວະ? ອັນລະ 180000 ເນາະ ເອົາຈັກສາມອັນ ສາມອັນກະຕົກຢູ່ເທົ່າໃດ? ດຽວມາໄລ່ທ້າຍຄລິບພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວຊິເອົາຫຍັງຕື່ມໃຫ້ນ້ອງເດ້? ເອົາຜ້າຫົ່ມ. ເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ລະບຸ ລະບຸແຕ່ເອົາ ຊື້ທີ່ນອນໄປໃຫ້ນ້ອງ ວ່າເຫັນທີ່ນອນອັນໃດເໝາະສົມ ບໍ່ເໝາະສົມກະ ຊື້ໄປຕື່ມໃຫ້ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ. ດຽວຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງລາຍລະອຽດ. ຊື້ມຸ້ງໄປຕື່ມ ເອົາຕົວໃຫຍ່ອັນໜຶ່ງກໍໄດ້ ມຸ້ງ. ສະໜະນະ ເອົາສາມອັນເດີ ແລ້ວກໍມີໝອນແດ່ໄປໃຫ້ນ້ອງ. ດຽວຫາເບິ່ງ ເຮົາຕັດສິນໃຈເອົາຕົວໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກຳລັງແບກໄປ ແລ້ວກໍມີມຸ້ງ ໝອນ. ຕອນແລກວ່າຊິເອົາຕົວນ້ອຍ ກໍຢ້ານມັນບໍ່ຄົບກັນ ກໍຈະປູແບບ ມັນໄດ້ອັນລະຄົນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເສື່ອລະຄົນ. ແລ້ວກໍຊິໄປເບິ່ງໝວດປາກະປ໋ອງ ໝວດຫຍັງໄປໃຫ້ນ້ອງຕື່ມ ໝວດສະບູ ໝວດແຟັບ ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຊັກ ແລ້ວກໍຮັກສາຄວາມສະອາດໃສ່ກັນ. ເມັດຜັກ ຊື້ເມັດຜັກໄປຕື່ມໃຫ້ນ້ອງ. ອັນນີ້ຂາຍແນວໃດ? 27000 27000. ຊື້ຫຍັງເນາະໄປໃຫ້ນ້ອງປູກຕື່ມ? ຫາເລືອກເບິ່ງຂອງໃຊ້ໄປໃຫ້ນ້ອງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມີ 247000. ບໍ່ເປັນໄລນະ 247000 ເນາະ. ແມ່ນແລ້ວ ດຽວໂອນ. ອັນນີ້ຊື້ເຄື່ອງກ່ອນ. ຂອບໃຈ. ກັບມາຊື້ຜ້າຫົ່ມ ລືມເອົາຜ້າຫົ່ມ ກຳລັງຊິອອກໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຊື້ເຄື່ອງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ເອົາມາເບິ່ງ ບໍ່ມີຜ້າຫົ່ມ ມາຊື້ຕື່ມໃຫ້ເພິ່ນ. ຢ້ານ ມື້ນີ້ພັດໜາວ ມື້ວານນີ້ພັດຮ້ອນ. ຊື້ຕື່ມອີກ 200000 ມີຜ້າຫົ່ມພີ່ນ້ອງ ຜ້າຫົ່ມສອງຜືນ ໂຕໜາເລີຍ. ກຽມເດີນທາງ ລົດເຮົາຈອດຢູ່ນອກ ຍ່າງຫຼົບໄປຫຼົບມາ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວຕິດຕາມເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງໃຈມາຫານ້ອງວັນ ພັດບໍ່ຢູ່ຊ້ຳ ໄປໃສເດ້? ເອົາຄັນໃດລົງລະພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ດີໃຈແມ່ເດ້ ພົບກັບນ້ອງວັນ. ນ້ອງວັນໄຂເຄື່ອງ ກີ້ເຮົາກັນ ເຮົາບໍ່ຮູ້ແນ່ວ່ານ້ອງວັນຢູ່ຕະຫຼາດ ເຮົາຊິເປັນຍ່າງສອງຄົນ ຊື້ເຄື່ອງກະຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດທີ່ຈະໝົດ. ລົມກະແຮງໆ ເອົາມືປົກໄວ້ບາດນີ້ ຢ້ານມັນບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງ. ຄລິບຕອນເຮົາໄປຊື້ເຄື່ອງ ມັນຢາກສັ້ນໆກວ່ານີ້ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຖືກ້ອງໄປແດ່ ຈັບເຄື່ອງໄປແດ່ ຫຼາຍອັນຫຼາຍຢ່າງ. ເງິນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໃຫ້ 2000 ພີ່ນ້ອງ ໄປຊື້ເຄື່ອງມາໃຫ້ນ້ອງ ຊື້ເບິດປະມານລ້ານເອັດ ລ້ານສອງ ປະມານນີ້ ລ້ານເອັດ ເກືອບຮອດລ້ານສອງ. ເຈີແຕ່ນ້ອງຂອງນ້ອງວັນ ນິລັນດອນ ດຽວຊິ ຄັນວ່ານ້ອງຍັງດົນ ດຽວຊິມອບໃຫ້ນິລັນດອນນັ້ນກ່ອນ. ເດີ ຂໍອະນຸຍາດເດີ. ເບິ່ງເຮືອນ ປ້າໂທ້ ຍາຊິຕົກຫຼືບໍ່? ມາ ຕິດໄມໃຫ້ມາ. ໄປຫຼິ້ນໃສມື້ນີ້ນະ? ຫຶ? ຫຼິ້ນຢູ່ເຮືອນປ້າ. ຫຼິ້ນຢູ່ເຮືອນປ້າ ບໍ່ຫຼິ້ນໄມເດີບັກຫຳ. ໄປຫຼິ້ນຢູ່ເຮືອນປ້າ. ເອື້ອຍໄປໃສແລ້ວ? ກໍໄປເຮັດງານ. ໄປເຮັດງານ ຫຼື ໄປຕະຫຼາດ? ໄປເຮັດງານ. ເອົາ ໄປເຮັດງານລະ? ເຮັດງານຢູ່ໃສ? ເຮັດງານຢູ່ຕະຫຼາດ. ໄປຂາຍເຄື່ອງຕິ? ແມ່ກໍໄປບໍ? ເອີ ໜ້າຈະໄປຂາຍເຄື່ອງ. ເດັກນ້ອຍເວົ້າບໍ່ເປັນ. ປ້າ ຄືມາຮົກແທ້ອີ່ຫຼ້າເຮືອນເຈົ້າ. ຜູ້ໃດເປັນຄົນເຮັດຮົກນີ້? ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເຫັນ ອັນນີ້ແຫຼະ ສະໜະທີ່ນອນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຢາກຊື້ໃຫ້ຄອບຄົວນ້ອງວັນໃໝ່. ໜຶ່ງ ສອງ ບັນຊວນ ສະບາຍດີ ເປັນບໍ່? ຝາແຝດເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ ເບິ່ງ ປ້າ ເຄື່ອງກອງຂະໜາດເລີຍ. ເຮັດແນວໃດຊິຫາເຫັນນີ້ ຄືບໍ່ມີອັນເປັນລະບົບລະບຽບ. ອີ່ຫຼ້າ ເອົາບໍ່? ບ່ອນນອນໃໝ່ເອົາບໍ່? ຢາກໄດ້ບໍ່? ຢາກໄດ້. ຢາກໄດ້ເນາະ. ມຸ້ງໄດ້ມີບໍ່? ມຸ້ງນະ ຂາດແລ້ວບໍ່? ເອົາບໍ່ມຸ້ງໃໝ່? ເອົາບໍ່ເນາະ? ເອີ ມື້ນີ້ອ້າຍຊື້ບ່ອນນອນມາໃຫ້ໃໝ່ ດຽວຈັກໜ້ອຍອ້າຍແບກມາໃຫ້ ຈັກໜ້ອຍໄປເອົາກັບອ້າຍເດີ. ເຈົ້າຄືບໍ່ໄປຂາຍເຄື່ອງຊ່ວຍເອື້ອຍ? ຫຶ? ມັນບໍ່ໃຫ້ໄປ. ບໍ່ໃຫ້ໄປ? ລາວບໍ່ໃຫ້ໄປ ເວົ້າແບບນີ້ ຢ່າໄປເວົ້າມັນເດີ ເວົ້າກັບເອື້ອຍນະ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຂອງນ້ອງວັນກໍນ້ອຍໆໜຶ່ງເດ້ 5 ປີ 6 ປີ ໝ່ອງນີ້ແຫຼະ. ເບິ່ງນ້ອງຝາແຝດສອງຄົນ ນ້ອງບໍ່ໃຫ້ຢາກກິນນົມບໍ່? ບໍ່. ນ້ອງເຈົ້າບໍ່ຢາກບໍ່ນົມ? ບໍ່ຢາກບໍ່ໂຕນະ? ເອີ ໂຕຮູ້ຄວາມລະ ຄືມອມແມມແທ້. ປ້າ ຂີ້ມູກ. ຈັກໜ້ອຍລະໄປເຊັດຂີ້ມູກໃຫ້ນ້ອງແດ່ເດີ. ອາບນ້ຳລະບໍ່? ຍັງ. ຍັງບໍ່ໄດ້ອາບຢູ່. ເຈົ້າກໍອາບນ້ຳທຸກມື້ບໍ່ນີ້ ລັນດອນ? ບໍ່ຫຼິ້ນ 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 ບໍ່ດື້ເດີ. ຄັນດື້ໃຫ້ບໍ່ເອົາບ່ອນນອນມາໃຫ້ໃໝ່ ກໍໄດ້ນອນໂຕນີ້ຄືເກົ່າເດີ. ບໍ່ພໍ້ກັບນ້ອງວັນພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວເອົາໃຫ້ນ້ອງນິລັນດອນກໍໄດ້. ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍເຮັດຢູ່ແຈນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ ດຽວຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງລວມໆເລີຍ. ອັນນີ້ເປັນກະໂຕບ່ອນນອນ ບ່ອນນອນມີປະມານລູກສີ່ ພໍ່ແມ່ເປັນຫົກຄົນ ຫົກຄົນພີ່ນ້ອງ ນອນຢູ່ໃນສະໜະມີສາມອັນ. ພໍດີເລີຍ ເຮົາຊື້ໂຕໃຫຍ່ມາໃຫ້ເພິ່ນ ໂຕມັນເປັນແຜ່ນດຽວເລີຍພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງນອນນຳກັນໄດ້. ແລ້ວກະແຈນີ້ ຈັກເຮົາຊິເອີ້ນວ່າແບບໃດ ບ່ອນເກັບເຄື່ອງໄດ້ບໍ່ອັນນີ້? ນ້ອງຮົກອີ່ຫຼີອະຫຼໍ. ນິລັນດອນ ເຈົ້າຄືບໍ່ອະນາໄມເຮືອນແດ່? ເຈົ້າຢູ່ເຮືອນນະ ເບິ່ງດູນີ້ ລູກຂອງ ພໍ່ແມ່ນ້ອງວັນນີ້ກໍຈະຮູ້ຄວາມໝົດ, ແຕ່ວ່າຜູ້ສອງຄົນນ້ອຍນີ້ກະຍັງນ້ອຍຢູ່ ຍັງນ້ອຍແຮງ, ແຕ່ວ່າກໍເລີ່ມໄຄໆແດ່ແລ້ວ. ແຕ່ກີ້ຫັ້ນໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາຖ່າຍຄລິບນະ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ມາຊ່ວງແລກໆນະ. ເຈົ້າກໍໄປເອົານ້ຳຢູ່ຫັ້ນຢູ່ບໍ່? ເອົາເນາະ, ທຸກມື້ບໍ່ໄປເອົາຢູ່ຫັ້ນ? ໂດຍ. ແຕ່ກ່ອນເຮົາເຄີຍເຈາະນ້ຳໃຫ້ຢູ່ເທິງຫົວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ຈັ່ງໃດໄປເອົາເຄື່ອງ. ຈັກໂມງເອື້ອຍເຈົ້າຊິມານີ້? ຫຶ? ບໍ່ ຮູ້. ບໍ່. ແມ່ເຈົ້າໄປຫາອີ່ຫຍັງນີ້ລະ? ຫາຫຍັງໄປຂາຍ? ໄປຂາຍໄຂ່ມົດແດງ. ຂາຍໄຂ່ມົດແດງ. ເອີ ຫຼາຍບໍ່? ຫຼາຍ. ຫຼາຍເນາະ. ເບິດບໍ່ໄປຂາຍແຕ່ລະມື້? ເບິດ. ຄັນເອົາມາພໍ້ເພິ່ນກໍຍັງໄດ້ຊື້ຊ່ອຍເພິ່ນ. ເບິດເນາະໄຂ່ມົດແດງ. ໃຜເປັນຄົນໄປຫາອີ່ຫຼະ? ແມ່. ແມ່ໄປຫາ. ເຈົ້ານີ້ບໍ່ໄປບໍ່ຈັນນະ? ບໍ່. ເອົາບໍ່ເປັນ? ຍັງນ້ອຍຢູ່ບໍ່? ນິລັນດອນ ຈັກໜ້ອຍພານ້ອງໄປລ້າງຕີນລ້າງມືເດີ. ໂດຍ. ແລ້ວກໍພານ້ອງໄປອາບນ້ຳ ເບິ່ງໜ້າຕາມອມແມມຂະໜາດ. ໄປ ໄປເອົາເຄື່ອງເນາະ ໄປ ໄປ ມີບ່ອນນອນມີຫຍັງມາໃຫ້ ໄປ ໄປລົງມາພີ້. ແມ່ນ້ອງວັນຫາກມາ ເອີ ກຳລັງຊິໄປເອົາເຄື່ອງ. ມາແຕ່ໃສນີ້? ມາ ມາພີ້ກ່ອນ ມາ ຂໍອະນຸຍາດຕິດໄມ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ມາແຕ່ໃສນີ້? ມາແຕ່ຕະຫຼາດ. ມາແຕ່ຕະຫຼາດ ແຕ່ຕະຫຼາດ. ນ້ອງວັນໄດ້ໄປໃສລະ? ນ້ອງວັນໄປເຮັດງານ ອອກໄປສົ່ງນ້ອງວັນ. ນ້ອງວັນໄປເຮັດງານຢູ່ໃສ? ຢູ່ອຸດົມໄຊນີ້ ບ້ານຮ້ານຂາຍເຝີ ລາວຢາກໄປ. ໄປເຮັດຈັກມື້ລະ? ຫາກໍໄປສົ່ງມື້ນີ້ແຫຼະ ເຊົ້ານີ້ໄປ. ມື້ນີ້ມື້ແລກບໍ່ໄປເຮັດວຽກ? ແມ່ນ. ປ້າ ຄືມາບັງເອີນແທ້ ບໍ່ພໍນ້ອງວັນຊ້ຳ. ກີ້ຂ້ອຍມາພໍແຕ່ນີ້ລັດໂດດ. ຄືໄກລະ. ໄປຂາຍອີ່ຫຍັງມື້ນີ້ນະ? ຂາຍໄຂ່ມົດແດງ. ຂາຍຕົກຢູ່ບໍ່? ຂາຍ. ເບິດບໍ່? ເບິດລະກອງ 10 ພັນ. ຫຼາຍບໍ່ ໄດ້ຈັກກອງ? ໄດ້ສີ່ຫ້າກອງນີ້ ເອີ້ນໄປສົ່ງລູກນຳ ລູກຢາກໄປເຮັດນະ. ຄັນເຮົາເຫັນກ່ອນໜ້ານີ້ກໍພໍໄດ້ຊື້ຊ່ອຍລາວ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍເອົາເຄື່ອງໃໝ່ມາພີ້ ມາເອົາເຄື່ອງ ຕັ້ງໃຈວ່າຊິມາໃຫ້ນ້ອງວັນ ບໍ່ພໍນ້ອງຊ້ຳ. ລອງເບິ່ງ. ໂດຍ. ມື້ນີ້ຫາກໍໄປວຽກມື້ແລກ. ໂດຍ. ເຮັດແນວໃດບັດນີ້? ຄັນວ່າບໍ່ລ້ອນ ເຮັດບໍ່ໄຫວແລ້ວກໍມາ. ມາ. ເຮັດຢູ່ຮ້ານອີ່ຫຍັງເກາະ? ຮ້ານອັນອຸດົມໄຊ ບ້ານປາເລັກ ເຂົາຂາຍເຝີຫັ້ນເດ້. ເອີ ຮ້ານເຝີ ຮ້ານເຂົ້າປຽກ. ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ. ໄດ້ເດືອນເທົ່າໃດໄປເຮັດນະ? ເດືອນ 8 ແສນ. ເດືອນ 8 ແສນ. ໂດຍ. ບ້ານປາເລັກ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຊຕະມ່ວງນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ນ້ອງວັນໄປເຮັດວຽກ ເຮົາມາຖືກມື້ອີ່ຫຼີເນາະ. ມື້ນີ້ໄປເຮັດວຽກມື້ແລກ. ແມ່ນ ຄັນວ່າບໍ່ລ້ອນລະຊິກັບມາອີກ. ໂດຍ ອັນ ລອງເບິ່ງ ລະວ່າລອງເບິ່ງ. ລອງເບິ່ງ. ໂດຍ ເດືອນລະ 8 ແສນເນາະ. ໂດຍ. ກິນນອນຢູ່ຫັ້ນບໍ່? ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ ກິນນອນໃນຫັ້ນ. ເອີ. ເຮົາວ່າບໍ່ ຄັນວ່າບໍ່ໄຫວລະບອກເຈ້ ບອກເຈ້ກັບເຮືອນ. ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນລະບໍ່ນ້ອງວັນນີ້? ມັນໄປເຮັດງານແຫຼະ. ໄປເຮັດງານແລ້ວ ອອກແລ້ວບໍ່ບັດນີ້? ບໍ່ໄດ້ອອກແລ້ວອ້າຍ. ພັກ. ພັກ. ລອງ ພີ່ນ້ອງ ລອງໄປເຮັດວຽກ. ຄົນໃນບ້ານນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍໄປເຮັດວຽກຫຼາຍແລ້ວເດ້. ໂດຍ ຄູກໍບໍ່ໄດ້ມາເປັນອາທິດສອງອາທິດແລ້ວ. ຄູກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາສອນ. ບໍ່. ໄປ ດຽວຂົນເຄື່ອງໄປປະ. ບໍ່ເດ້. ເອົ້າ ຈະເອົາອັນນີ້. ເຄື່ອງຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນອນແລ້ວ. ເອົາ ອັນນີ້ເປັນຜ້າຫົ່ມ. ຈັບນີ້ຈັບສອງຫູ. ເອີ. ຫາຊິບເອັດ ອັນນີ້ໄປ ຍັງແຟບແດ່ ກະປ໋ອງກະປ໋ອງ. ອັນນີ້ເປັນເຄື່ອງຈາກແມ່ເມກ ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ແຈກຈ່າຍຜູ້ຄົນ. ເຮັດແນວໃດຊິເບິດ? ເອີ້ນນິລັນດອນມາເອົາແດ່ໄວ. ດອນ ດອນ. ຫຼາຍອັນ. ດອນເອີຍ. ໄປບາດນີ້ ເບິດເນາະ. ໂດຍ. ເຮັດແນວໃດວະເຮົານີ້ ອຸ້ມໄປ ພີ່ນ້ອງ ບັກໃຫຍ່. ເອົາກ້ອຍ ຈຸກະຢູ່ເດ້ກ້ອຍ. ອ້າ ພີ່ນ້ອງ ເອົ້າ ດຽວໄປຖ່າຍຕິດຕາມ ຮອດເຮືອນນ້ອງລະ ທັງຖືກ້ອງທັງອັນນີ້ ພີ່ນ້ອງ ຈັກຈະເອົາມືໃດຈັບ. ດຽວມາທວນໃຫ້ພີ່ນ້ອງກັບຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິ່ງວ່າມີອີ່ຫຍັງແດ່. ຜ້າຫົ່ມ ພີ່ນ້ອງ ຊື້ຜ້າຫົ່ມຜືນໃຫຍ່ໃໝ່ສອງຜືນ ຜືນລະແສນປາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະມີປາກະປ໋ອງ ເອົາໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າກິນແລງ ປາກະປ໋ອງນີ້. ໂດຍ. ອັນນີ້ເດີ ອັນນີ້ເປັນແຟບສະບູ ແຟບນາ. ເປັນຫຍັງຂ້ອຍຄືຊື້ສອງຖົງແມ່ນບໍ່? ຄັນວ່າຊື້ຖົງໃຫຍ່ນະ ແກະບາດດຽວກໍຄືຢ້ານເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນລະເບິດ. ໂດຍ ຖົງໃຫຍ່ກະ ໂດຍ. ແມ່ນເນາະ. ແມ່ນ. ຊື້ອັນນີ້ກະ ແກະຖົງໜຶ່ງກ່ອນ. ໂດຍ ຖ້າເບິດ ເຈົ້າແກະຖົງນ້ອຍນີ້ກ່ອນເດີ. ໂດຍ. ຖົງນ້ອຍເບິດແລ້ວເຈົ້າຊິແກະອັນນີ້ລະຫາຍໃສ່ຖົງນ້ອຍນີ້ກໍໄດ້. ໂດຍ ເພາະວ່າເດັກນ້ອຍເຂົາເຈົ້າໄປເຮັດ ຢ້ານເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນເບິດຫັ້ນນະ. ແມ່ນ. ຊັກເຄື່ອງຊັກຂອງຢູ່ບໍ່? ຊັກ ອ້າຍ. ຊັກເນາະ. ໂດຍ. ແລ້ວກໍມີສະບູ ສະບູນີ້ມີຢູ່ບໍ່ ຊຸມເຈົ້າສະບູ? ມີກ້ອນດຽວຫັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ຫຼາຍ. ໃຜແຕ່ຊຸມເຈົ້າຍັງໃຊ້ສະບູ. ອັນນີ້ແມ່ນສະໄລ ໂດຍ ລ້າງຖ້ວຍເດີ ອັນນີ້ເດີ ໂດຍ ລ້າງຕະຫຼອດເດີ. ໂດຍ. ໃຫ້ເພິ່ນຮັກສາຄວາມສະອາດໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແລ້ວກໍມີອັນນີ້ ເອົາໄປສະຫົວໄດ້ອີ່ຫຼ້າ ມີຢາສະຫົວ. ໂດຍ. ອັນນີ້ເປັນໃນຜັກ ຊື້ມາໃຫ້ຊຸມເຈົ້າໄປປູກ. ໂດຍ. ປູກຢູ່ບໍ່? ປູກ ອ້າຍ. ປູກເນາະ ປູກ ໃນຜັກເອົາໄວ້ໄປປູກເດີ. ໂດຍ. ຊື້ມາຕື່ມໃຫ້. ແລ້ວກໍຍັງມີໝອນ ຄົບກັນຢູ່ບໍ່ໝອນ? ຄົບ ອ້າຍ. ຄົບເນາະ ໂດຍ ແຕ່ມັນເກົ່າລະບໍ່? ເກົ່າລະ. ບໍ່ຫຼິ້ນຫຳ ບໍ່ຫຼິ້ນ ບໍ່ຫຼິ້ນ ບໍ່ດື້ເດີ. ແລ້ວກໍມີທີ່ນອນໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຈົນເຄິ່ງເຮືອນລາວຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ. ເອີ ດີໃຈຢູ່ບໍ່? ດີໃຈ ອ້າຍ. ດີໃຈເນາະ ໄປເຮັດ ໂດຍ ໄປຂາຍເຄື່ອງມາເມື່ອຍໆ ມີແຮງເລີຍບໍ່? ໂດຍ ມີແຮງແຫຼະ ບອກນາງວັນນີ້ກໍຢາກເມືອແລ້ວແຫຼະ ນາງວັນນີ້ ຮູ້ນີ້ຢາກມາເລີຍແມ່ນບໍ່? ຢາກມາແລ້ວ. ເອີ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄປເຮັດງານຄວາມຝັນລາວຫັ້ນ ຄັນບໍ່ທຸກມັນວ່າຢູ່ເຫິງ ແມ່ເອີຍ ຄັນທຸກແລ້ວກໍມາ. ເອີ. ຄັນບອກນ້ອງວັນນີ້ມາແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ສັງກະສີຕຳຫົວນ້ອງ. ຄັນບອກນ້ອງວັນນີ້ມາແລ້ວ ນ້ອງວັນນີ້ດີໃຈແລ້ວ ໄດ້ຊະນອນ. ໂດຍ. ເຄື່ອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີກະ ເຮົາມາຫານ້ອງວັນຄັ້ງກ່ອນນີ້ກະເປັນເດືອນລະ. ໂດຍ. ເພິ່ນເຫັນບ່ອນນອນນີ້ເກົ່າແຮງ ເພິ່ນຢາກຊື້ໃຫ້ໃໝ່. ໂດຍ ມັນກະໄປກະມັນຢາກໄດ້ໂຕນີ້ແຫຼະ ອ້າຍເອີຍ. ກະບອກແຕ່ວ່າ ລູກເອີຍ ໄດ້ແລ້ວຊະນອນ. ບາງເທື່ອມັນກະມາມື້ອື່ນ ມັນຢາກໄດ້ຊະນອນນີ້ແຫຼະ. ເອີ. ໂດຍ ອ້າຍ. ນ້ອງວັນໄປເຮັດວຽກຊິຫາເງິນມາຊື້ບ່ອນນອນນີ້. ແມ່ນ ອ້າຍ. ຄິດໄປມາກະອີ່ຕົນລູກ ອ້າຍເອີຍ ເຮັດບໍ່ໄດ້ ບອກກັບມັນບໍ່ຟັງ ມັນຢາກໄປ ມັນວ່າຢາກໄດ້ຊະນອນ ຢາກໄດ້ຜ້າຫົ່ມ. ເອີ. ມັນຄິດອາຍໝູ່ ເຮົາກະຈັກບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດແນວໃດ. ແມ່ກະຄິດອາຍລູກຄືກັນ ລູກວ່າຄິດອາຍໝູ່ຫັ້ນນະ ບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ ບໍ່ມີບ່ອນນອນ ມັນເວົ້າຫັ້ນ. ໄປ ເຮົາກະໄປສົ່ງ ສົ່ງເຊົ້ານີ້ ອັນນີ້ບອກນີ້ ບາງທີກະມັນມາແລ້ວມື້ອື່ນ ບອກວ່າ ລູກເອີຍ ໄດ້ແລ້ວຊະນອກຊະນອນ ຜອກຜ້າຫົ່ມ. ນ້ອງວັນນະຕັ້ງໃຈວ່າຢາກໄປເຮັດວຽກຫາເງິນມາຊື້ທີ່ນອນ. ໂດຍ. ເອີ ກະລະບອກ ສ່ຳວ່າບຸນນ້ອງມີໄດ໋ ແມ່ນ ຄັນແບບນີ້ນະ. ໂດຍ. ບອກແຕ່ແມ່ນີ້ແມ່ນບໍ່ວ່າຢາກໄດ້ບ່ອນນອນ? ແມ່ນ ບອກແຕ່ແມ່ ພໍ່ມັນຢ້ານ ອ້າຍເອີຍ. ບອກແຕ່ແມ່ນີ້ ມັນວ່າ ແມ່ເອີຍ ເຮົາຢາກໄດ້ບ່ອນນອນ ບ່ອນທີ່ນອນນີ້ແຫຼະ. ຄືມາບັງເອີນແທ້ໆ. ແມ່ນ. ພໍດີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີກະມື້ວານນີ້ໄດ້ ເພິ່ນບອກໃຫ້ ຢາກຊື້ທີ່ນອນໃຫ້ນ້ອງວັນ. ໂດຍ ແລ້ວເພິ່ນວ່າອີ່ຫຍັງທີ່ສົມມາພາຄວນກະຊື້ມາຕື່ມ ເຮົາກະຊື້ໝົດ ເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ອີ່ຫຍັງທີ່ວ່າ ໂດຍ ຈຳເປັນ ແລ້ວກະຊຸມເຈົ້າໄດ້ໃຊ້ອີ່ຫຼີມາໃຫ້. ໂດຍ ມຸ້ງນີ້ກະມຸ້ງດັງໃຫຍ່ໄດ໋ຕອນນີ້ນະ. ໂດຍ ໜ້າຈະໝົດຢູ່ດອກ ແສນປາຍມຸ້ງນັ້ນກະ. ໂດຍ. ເອີ ບຸນນ້ອງເຖິງອີ່ຫຼີໄດ໋. ແມ່ນ ອັນນີ້ມື້ອື່ນໄປຕະຫຼາດ ມື້ອື່ນບອກມັນ ມັນອອກແລ້ວ ດີໃຈນຳເນາະ. ອ້າຍ ດີໃຈ. ບໍ່ ຄັນວ່າໄປເຮັດວຽກເດືອນລະ 800,000 ໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍ ເດືອນໜຶ່ງໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນທິດສອງທິດ ເດືອນໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ຊ່ວຍຊິໄດ້. ຄືເຈ້ເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ລ້າງຖ້ວຍ ລ້າງຜັກ ລ້າງອັນນັ້ນ ຖູບອກຖູບ້ານ ເຮັດງານບ້ານນັ້ນນະ ທຸກແຫຼະ. ເຮັດເປັນແມ່ບ້ານ. ໂດຍ ມັນວ່າທຸກກະທົນລະເອື້ອຍເອີຍ ມັນເວົ້າ ເຮົາຢາກໄດ້ທີ່ນອນ. ເວົ້າໃສ່ເຈ້ຫັ້ນ ໂອ້ຍ ເຮົາກະຄິດສົງສານລູກ ແຕ່ເຮັດບໍ່ໄດ້ອ້າຍເອີຍ. ຫາໄຂ່ມົດແດງຄືວ່າແຫຼະ ໝາກພິກແປ້ງນົວກະຍັງບໍ່ກຸ້ມເລີຍ. ຈະໜ້ອຍງານດອງເຂົາອີກ ໄປຊ່ອຍເຂົາ ລູກອີກ ຕັ້ງແຕ່ຂໍເງິນຊື້ຂະໜົມຫັ້ນ. ລະບຸນດອງເຂົາ ກະລະບອກເນາະ. ບາງວັນກະເລີຍຄິດອາຍນະ ບໍ່ມີບ່ອນນອນ ບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ນະອ້າຍ. ເຫັນມັນວ່າຊາວບ້ານນີ້ ໂອ້ ແມ່ເອີຍ ເຂົາເດີທຸກເຮົາ ເຮົາຄິດອາຍ ມັນວ່າ ເຮົາຄິດອາຍ ຢາກໄດ້ເຮືອນໃໝ່ໆຄືເຂົາເດ້ແມ່ເອີຍ. ແຕ່ເຮັດບໍ່ໄດ້ ມັນວ່າ ຂ້ອຍເປັນໃຈແມ່ເອີຍ ຂ້ອຍໄປຫາເຮັດງານ ຢາກໄດ້ເຮືອນ ແລ້ວກະຢາກໄດ້ທີ່ນອນ. ອັນນີ້ທີ່ນອນໄດ້ແຫຼະ ຈັກມັນຊິວ່າຈັ່ງໃດແຫຼະ ມື້ອື່ນເຮົາຊິບອກໃຫ້. ໄປເຮັດວຽກຫາກະມື້ດຽວໜຶ່ງ. ໂດຍ ຫາມື້ດຽວຫັ້ນແຫຼະ ຄັນມັນໄດ້ນີ້ກະມື້ອື່ນມັນອອກແຫຼະ. ເອີ ຄັນວ່າບໍ່ເຮັດກະໄປໂຮງຮຽນເດີ ໂດຍ ໃຫ້ນ້ອງໄປໂຮງຮຽນ. ໂດຍ ອັນນີ້ກະ ໂຮງຮຽນກະຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເດ້ ເປັນອາທິດແຫຼະ ເປັນອາທິດ ສອງອາທິດ ບໍ່ໄດ້ໄປ. ໂດຍ ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກແລ້ວກະໃຫ້ນ້ອງໄປໂຮງຮຽນຊະເດີ. ໂດຍ. ຄັນນ້ອງມາເຫັນເຄື່ອງນີ້ກະດີໃຈລະ. ໂດຍ ເອີ ພີ່ນ້ອງ ກະບັງເອີນແຮງອີ່ຫຼີໄດ໋. ໂດຍ ນ້ອງຢາກໄປເຮັດວຽກມາຊື້ບ່ອນນອນ ເຮົາກະບໍ່ຮູ້ຊິເວົ້າຫຍັງເລີຍ ພີ່ນ້ອງ ຈົນສະຕັນ ຕັ້ງໃຈໄປເຮັດວຽກ ໂດຍ ຫາເງິນມາຊື້ບ່ອນນອນກັບຜ້າຫົ່ມ. ແມ່ນ ເຫັນອັນບ່ອນນອນໂຕເອງນອນລະອາຍ ອາຍຄົນໃນບ້ານ ອາຍໝູ່ບໍ? ແມ່ນ ອາຍໝູ່ ໝູ່ໄປຫຼິ້ນ ແລ້ວກະມັນພາໝູ່ ເຮີ້ຍ ໄປນະ ເຮີ້ຍ ໄປຫຼິ້ນບ້ານອື່ນນະ ເຮືອນເຮົາບໍ່ຄືໝູ່ ບໍ່ຄືຄູ່ ເຮີ້ຍເອີຍ ອາດຄິດອາຍວ່າ. ອໍ. ໝູ່ກະໄປຫຼິ້ນ ໄປວັນເລີຍ ມັນຄິດອາຍໝູ່. ອາຍຕົນລູກລະເຮັດແນວໃດອ້າຍເອີຍ? ບໍ່ກ້າພາໝູ່ມາເຮືອນຊ້ຳເນາະ. ໂດຍ ອ້າຍ. ເບິ່ງເຮືອນລາວນີ້ ປ້າ ລົມບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເລີຍເນາະ. ແມ່ນ ເຮົານັ່ງຢູ່ນີ້ຍັງໜາວ ຂະໜາດຢູ່ໃນເຮືອນເນາະ. ແມ່ນ ລະກາງຄືນແຮງແຕກອາຍ ທັງທີ່ກະພີຢູ່ຕາກແດດອີກເດ້ ດຽວນີ້ນະ ຕາກແດດຢູ່ຍັງໜາວ. ແມ່ນ. ເຮືອນລະລົມ ບໍ່ໄດ້ກັນລົມຈັກໜ້ອຍເລີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ ລົມເຂົ້າເຕັມໆເລີຍ. ໂດຍ. ອັນນີ້ເຮົາກະດີໃຈນຳນ້ອງວັນໄດ໋. ໂດຍ. ມື້ອື່ນນີ້ຊິເຮັດແນວໃດ ຊິໄປບອກນ້ອງບໍ່? ໄປບອກລູກຫັ້ນແຫຼະ. ຄັນວ່າເຂົານະ ຄູເຂົາມາເຫັນໂລດ ຄູໄປກາຍຫັ້ນແຫຼະ ບ້ານຄູກະຢູ່ຕະຫຼາດຫັ້ນ ເຮືອນຄູ. ເອີ ຄັນວ່າ ຄູສອນຫັ້ນ ມັນກະວ່າ ແມ່ເອີຍ ຂ້ອຍເມືອຮຽນ ມັນວ່າ ອັນນີ້ຄູບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເລີຍເດ້. ພັກອາທິດໜຶ່ງສອງອາທິດ ພໍໄດ້ຊື້ທີ່ນອນນີ້ ມັນວ່າເຂົາໃຫ້ສອງສາມແສນ ກໍຢ່າແມ່ເອີຍ ພໍຈຸກທີ່ນອນ ມັນວ່າ. ອັນນີ້ນອນນີ້ ຂໍອະນຸຍາດ ຄົບຄົນຢູ່ບໍ່? ນີ້ຫັ້ນ ພໍ່ກັນນອນຢູ່ບໍ່? ພໍ່ຫັ້ນໄປກິນຫັ້ນ ໄປຫາກິນຫັ້ນ ວັນນອນເຮືອນ ຄັນພໍ່ນອນແລ້ວກໍວັນໄປນອນເຮືອນໝູ່. ບ່ອນນອນຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ຄົບຄົນແມ່ນບໍ່? ບໍ່ ອ້າຍ ແຄບໆ ອັນນີ້ ຄັນເຮົາ ຄັນພໍ່ໄປຫາກິນລະ ນ້ອງວັນຈັ່ງໄດ້ນອນເຮືອນ? ແມ່ນ. ຄັນພໍ່ນອນຢູ່ເຮືອນລະ ນ້ອງວັນໄປນອນຢູ່ເຮືອນໝູ່? ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ມັນນອນມັນບໍ່ຄົບກັນ ແລ້ວກໍເຮືອນກໍຫຼັງແຄບ. ໂດຍ. ຈັກໜ້ອຍນີ້ ນ້ອງວັນອີກປະມານ 13 ປີ 12 13 ນີ້ກໍໜ້າຈະນອນຢູ່ເຮືອນໝູ່ແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ສ່ວນຫຼາຍແບບນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ ແມ່ນ ເຮືອນເຕັງນັ້ນໃຫຍ່ແລ້ວເດ້ ເປັນສາວແລ້ວເດ້ເນາະ. ໂດຍ. ແລ້ວກໍເຈົ້າກໍພະຍາຍາມບອກນ້ອງວ່າ ຄັນວ່າເລື່ອງເອົາຜົວນີ້ກໍ ຄັນໂຈະໄວ້ກໍໂຈະໄວ້ກ່ອນ ບໍ່ຟ້າວເດີ້. ບໍ່ ມັນວ່າເລື່ອງຜົວນີ້ບໍ່ຢາກແມ່ເອີຍ ຢາກໄປເຮັດງານໃຫ້ໄດ້ເຮືອນ ມັນວ່າຢາກໄດ້ເຮືອນ. ນັ້ນແຫຼະ ຢາກໃຫ້ນ້ອງຄິດໄດ້ແບບນັ້ນ ເພາະວ່າມັນກະອັນນັ້ນເດ້ ເອົາຜົວມາໃຫ້ຊິທຸກ ຄືສົມມຸດວ່າໄດ້ລູກໄດ້ຫຍັງນີ້. ແມ່ ນາງວັນວ່າບໍ່ເອົາຜົວ ຫາເງິນເຮັດເຮືອນກ່ອນແມ່ເອີຍ ມັນວ່າ ເຮັດເຮືອນ ຢາກລ້ຽງແມ່ກ່ອນແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ນ້ອງວັນນີ້ເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ດຸ ດຸແຮງ. ໂດຍ. ນັ້ນລະ ຄິດສົງສານແມ່ ພໍ່ຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຄິດປານໃດ ສົງສານແມ່ນີ້ແຫຼະທຸກວ່າ. ມາແຕ່ຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍຢາຍໃຫ້ເຂົາມື້ດອງຫັ້ນ ຢາຍຜູ້ 10 ຜູ້ 20 ອັນກໍໝົດໄປເລີຍເດ້ອ້າຍເອີຍ. ໄຂ່ມົດແດງກໍມື້ 50 60 ຫັ້ນ ຊື້ໝາກພິກແດ່ມື້ນີ້ຫັ້ນ ກໍໝົດແລ້ວ. ຜູ້ໃດເປັນຄົນໄປຫາໄຂ່ມົດແດງ? ເຮົາເອງນີ້ແຫຼະ ເບິ່ງຄໍກໍແສບໝົດອ້າຍ ເອີຍ. ຄໍນີ້ແມ່ນບໍ່ນ້ຳແປ້ວ ນ້ຳຄໍນ້ຳແຂນນີ້? ແມ່ນແຫຼະ. ມີແຕ່ໄຂ່ມົດແດງນັ້ນແຫຼະ ມີແຕ່ມົດແດງກັດ. ແມ່ນນີ້ ແສບໝົດແຫຼະ ແຕ່ເຮັດແນວໃດອົດເອົາ. ເອົາເນາະ ຊ່ວຍຊິໄດ້ເງິນມາຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້. ໂດຍ. ຄືວ່າເຄື່ອງຄືມັນຫຼາຍແທ້ແມ່ນ້ອງວັນ? ເຂົາເຈົ້າຄືບໍ່ເກັບບໍ່ຫຍັງໃຫ້ມັນເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍແດ່? ເກັບແລ້ວອ້າຍ ເກັບຖິ້ມແລ້ວ ຜົວເຮົາເອົາຂຶ້ນປະໄວ້ແບບນີ້ອີກ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຈັກເຮັດແນວໃດກັບຜົວເຮົາ. ເຮົາເກັບສະອາດຮຽບຮ້ອຍ ພັດຈັກໜ້ອຍນີ້ມັນເຮັດເອົາອີກ. ມັນເລີຍຄືວ່າແບບເຮັດແບບນັ້ນ? ຈັກ ເຮົາກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຜົວເຮົາເກັບແຫຼະ ປົກກະຕິ ມັນກໍເກັບເອົາຄືນມາອີກ. ແບບນີ້ນະ ຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືຢ້ານງູຢ້ານຫຍັງ. ແມ່ນແຫຼະ ມັນຮົກນະ ມັນຢູ່ບ່ອນນອນເຮົາເລີຍເດ້. ອັນນີ້ຕ້ອງຄິດໄວ້ກ່ອນເດີ ຄິດຫຼາຍໄວ້ກ່ອນແບບນີ້ນະ. ຄັນວ່າມີງູມີຫຍັງນີ້ ຢ້ານມັນມາຂົບເດັກນ້ອຍພໍແຮງນະ. ແມ່ນ. ໂອ້ ໝາກຫຍັງອັນນີ້ນະ? ໝາກເດື່ອບໍ່? ໝາກເດື່ອເຂົາເອີ້ນ ຈັກໝາກອີຫຍັງແຫຼະ. ໝາກເດື່ອແຫຼະ. ຜູ້ໃດເປັນຄົນໄປຫານີ້? ອັນຜົວເຮົາເອົາເມືອ. ກິນໝ້ຽງ ເອົາມາກິນໝ້ຽງກິນສົ້ມເນາະ. ໂດຍ. ຕອນແລງຊິພາລູກກິນເຂົ້າກັບຫຍັງນີ້? ກິນເຂົ້າກັບປານີ້ແຫຼະ ອ້າຍ ຊື້ປານີ້. ອໍ 20 ພັນ 25 ເຄິ່ງໂລ ປາດຸກ. ແບບນີ້ແຫຼະ ໂດຍ. ເຂົາເຈົ້າໄປເຮັດວຽກຫາເງິນໄດ້. ມື້ນີ້ໄດ້ເທົ່າໃດເກາະ? ມື້ນີ້ໄດ້ 50. ມື້ນີ້ໄດ້ 50. ໂດຍ. ຊື້ອີ່ຫຍັງແດ່ມື້ນີ້ນະ? ຊື້ນີ້ເດ້ ເຂົ້າປຸ້ນລູກ ແລ້ວກໍຊື້ນີ້ ໝາກແຕງ ແລ້ວກໍມີຫັ້ນແຫຼະຫາ ຊື້ໝາກພິກ 10 ພັນ ເອົາເມືອເງິນ 20 ພັນນີ້ອ້າຍເອີຍ. ໝົດເທົ່າໃດຊື້ເຄື່ອງນີ້? ນີ້ແຫຼະເມືອເງິນ 20 ພັນນີ້. ອັນນີ້ 20 10 30 ແລ້ວເດ້. ອັນນີ້ເທົ່າໃດນີ້? ອັນນີ້ 8 ພັນ ໝູ່ລົດໃຫ້. ໂດຍ 38 ແລ້ວເດ້. ໂດຍ. ຊື້ຫຍັງອີກ? ມີບໍ່? ຊື້ໝີ່ 5 ພັນ. ໝີ່ 5 ພັນ 38 ກໍ 43 ແລ້ວເດ້. ໂດຍ. ຂາຍໄດ້ 50 ພັນ ມີຂອງ 43 ເຫຼືອແຕ່ 7 ພັນ ໜຶ່ງເມືອເຮືອນ. ໂດຍ. ແລ້ວກໍໝູ່ມາເອົາ. ເອົ້າ ຜົວໄປຫາຟືນບໍ່? ແມ່ນ. ເອົາກອງໄວ້ ກອງໄວ້ ຄືໃຫ້ຄົນອື່ນມາເອົາ? ເອົ້າ ເຂົາຈ້າງເດ້ ຄັນລະແສນ ຄັນລະແສນ ມັນໄປເອົາ. ມັນໄປກອງໄວ້. ຄົນອື່ນ ຄົນໃນບ້ານນີ້ແມ່ນບໍ່? ຄົນໃນບ້ານຫັ້ນ ພຸ້ນເພິ່ນເວລາເຂົາສັ່ງ. ກອງລະແສນ ກອງລະແສນ. ກໍຈະຈ້າງໃຫ້ໄປຫາຟືນເອົາມາກອງໄວ້ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ. ເຂົາມາເອົາຮອບລະແສນເນາະ. ໂດຍ. ໝົດມື້ໄປຫາຟືນແມ່ນບໍ່? ໝົດມື້ແຫຼະ. ໄປຫາຟືນກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາມາດັງໄຟ ແມ່ນ ໜຶ້ງເຂົ້າແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ຫາໄປຫາໄປມັນກໍຊິເບິດໄປ ຊິເບິດໄປ ຜູ້ໃດກໍໄປຫາເນາະ. ແມ່ນ. ມື້ນີ້ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງໄດ້ໄປບອກນ້ອງວັນແລ້ວແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ໃຫ້ລາວດີໃຈ. ດີໃຈ. ໂດຍ. ມັນອອກແລ້ວ. ເຮັດວຽກມື້ດຽວໜຶ່ງກະລະເບາະເນາະ. ໂດຍ ຄັນວ່າເຮົາມາແຕ່ມື້ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກຊ້ຳ. ບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳ ອ້າຍ. ລາວຢາກໄດ້ແຮງທີ່ນອນນີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຫາກໍໄດ້ຮັບເງິນ. ໂດຍ. ເອົາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງມາໃຫ້ນ້ອງກ່ອນເລີຍ. ໂດຍ. ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນແດ່. ຈັ່ງໃດກໍຂອບອົກຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ. ໂດຍ. ແລ້ວກໍໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ, ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້, ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ, ກິນຢ່າບົກ, ຈົກຢ່າລົງເດີ້. ສາທຸ. ທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານຄືກັນແລ້ວກັນ. ໂດຍ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີນີ້ກໍຈາກຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ບັດນີ້ກໍຊິສະບາຍແດ່ແຫຼະ. ຈັກໜ້ອຍກໍປູນອນ. ໂດຍ ໃຫ້ມັນເຮັດໃຫ້ມັນເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍເດີ້ ເຮືອນເດີ້. ໂດຍ ມັນຈັ່ງບໍ່ຮົກ. ມີໝອນແດ່ ຊື້ມາໃຫ້. ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ໃຊ້ກໍເອົາໄວ້ກ່ອນ. ໂດຍ ຄັນວ່າມັນພໍກັນກໍແກະມາໃຊ້ອັນສອງອັນກ່ອນກໍໄດ້. ໂດຍ ເພາະວ່າຢ້ານມັນເປື້ອນມັນຫຍັງເດ້. ໂດຍ. ຜ້າຫົ່ມນີ້ກໍແຟບຂ້ອຍກໍຊື້ມາໃຫ້ລະ ຊຸເຈົ້າຊັກແດ່ເດີ້. ໂດຍ. ຄົບກັນບໍ່ຜ້າຫົ່ມນະ? ມີຈັກຜືນແດ່ນີ້? ມີສອງຜືນຫັ້ນແຫຼະອ້າຍ. ໂອ້ ມີສອງຜືນ. ໂດຍ ເອີ ຜ້າຫົ່ມກໍແຫຼ້ໆນີ້. ເອົາໂຕນີ້ໄປຊັກແດ່ເດີ້. ໂດຍ. ເຄື່ອງຂອງອີ່ຫຍັງຊຸເຈົ້າກໍຊັກຢູ່ບໍ່? ຊັກອ້າຍ. ໃຊ້ແຟບບໍ່? ຊັກ ຊັກແຟບ. ແຟບລະໃນຖົງຫັ້ນ. ແລ້ວແມ່ນ້ອງວັນນີ້ເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ວ່າຫາເງິນໄດ້ລະແມ່ນຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນມາຈົນໝົດ ບໍ່ເຫຼືອຈັກກີບແມ່ນບໍ່? ມີເທົ່າໃດກໍຊື້ເນາະ. ໂດຍ ຊື້ໃຫ້ລູກຫັ້ນແຫຼະ. ຄັນບໍ່ຊື້ຕອນແລງມາເຂົາບໍ່ເຫັນແລ້ວເຂົາໄຫ້ຫັ້ນນະ. ເດັກນ້ອຍກໍຈະຖ້າໄດ້ວ່າຊິໄດ້. ໂດຍ ມັນບໍ່ແມ່ນງ່າຍເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄືເຈົ້າໄປຫາໄຂ່ມົດແດງນີ້ໄປແຕ່ຈັກໂມງ? ໄປ 7 ໂມງ 6 ໂມງ. ໄປແຕ່ 6 ໂມງ 11 ໂມງມາ. 6 ໂມງເຊົ້າໄປ. ໂດຍ. ຕື່ນມາແລ້ວແມ່ນກຽມໄປເລີຍແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ໄປແລ້ວບັດນີ້ຈັກໄດ້ຈັກບໍ່ໄດ້ 11 ໂມງນີ້ຕ້ອງໄດ້ມາແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ເພາະວ່າ 11 ໂມງມາແລ້ວກໍມາຈ່າຍ ຈ່າຍແລ້ວກໍຍ່າງໄປຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດອີກ. ໂດຍ. ປະມານຈັກໂມງໄດ້ໄປຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດ? ອອກຕະຫຼາດ ຍ່າງໄປຊົ່ວໂມງໜຶ່ງຮອດຕະຫຼາດ. ຍ່າງ ໂດຍ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ ຮອດຕະຫຼາດນະ. ໂດຍ ຈາກບ້ານກາງຮອດຕະຫຼາດເຊດຖະໝວກ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເຮົາຍ່າງໄວ. ເມື່ອຍນີ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ອົດໄດ້ ເພາະວ່າ ແມ່ນ. ເຮັດແນວໃດຈັ່ງໄດ້ຄືແນວນີ້ລະ ຈັ່ງໄດ້ແນວຢູ່ແນວກິນມາໃຫ້ລູກກິນ. ໂດຍ ເນາະ ແມ່ນ ລ້ຽງລູກແບບນີ້ແຫຼະອ້າຍເອີຍ ຄືມື້ ເມື່ອຍສ່ຳໃດກໍໄດ້ອົດ ອົດ ສູ້ເພື່ອລູກ ເຫັນວ່າເຊື່ອເພື່ອລູກ. ເພິ່ນຍ່າງບໍ່ແມ່ນໃກ້ໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ແຕ່ເຮືອນເຈົ້ານີ້ອອກໄປນອກທາງນີ້ກໍ 3 ກິໂລ ແມ່ນ 4 ກິໂລລະ. ແມ່ນ. ໄປຮອດຕະຫຼາດອີກປະມານ 2 ກິໂລ. ແມ່ນ. 5 ກິໂລ 6 ກິໂລພີ່ນ້ອງ. ໝ່ອງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຍ່າງໄປຕະຫຼາດໄປກັບປະມານ 10 ໂລ. ແມ່ນ ອໍ ພີ່ນ້ອງລອງຄິດເບິ່ງ ຍ່າງແບບນີ້ໄດ້ ຮ້ອນອີກ ມັນບໍ່ແດດອີກເນາະ. ເອີ ແມ່ນແຫຼະອ້າຍ ຮ້ອນແດດອີກ. ເມື່ອຍກໍຄືເມື່ອຍ ໄປຫາໄຂ່ມົດແດງນີ້ກໍຈັກເມື່ອຍຈັກແສບແຫຼະ ມົດແດງກັດເນາະ. ແມ່ນໆ ນ້ຳຄໍນ້ຳຫຍັງນີ້ແມ່ນເບິດບໍ່? ແມ່ນມົດ ເຂົ້າໃຈນີ້ ແມ່ນມົດ. ເວລາເຮົາແຫຍ່ແລ້ວມັນຕົກໃສ່ ແມ່ນມົດ. ເຫັນດຳໆ ແບບນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ມົດແດງກັດ ມົດແດງ. ເອົ້າ ດີໃຈເນາະ ບັດນີ້ໄດ້ເຄື່ອງແລ້ວ. ບັດນີ້ໝົດເມັດຜັກໝົດຫຍັງກໍເອົາໄປປູກເດີ້. ໂດຍ. ມຸ້ງນີ້ກໍເປັນມຸ້ງດັງໃຫຍ່ ຄັນວ່າມຸ້ງເຈົ້າມັນຂາດມັນຫຍັງກະແກະມາໃສ່. ໂດຍ. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃສ່ເດ້ມຸ້ງນະ ເພາະວ່າຍຸງມັນຫຼາຍແດ່ ຄືຊຸເຈົ້າຢູ່ນີ້. ໂດຍ ເນາະ ໂດຍ. ສະນະທີ່ນອນຫຍັງກະຮອດມືເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນ ຂໍຂອບໃຈທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ. ໂດຍ ເອົາ ບັດນີ້ຈັ່ງໃດຂ້ອຍກໍຊິໄປກ່ອນເດີ້. ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ້ ເຈົ້າກະ ໂດຍ ສາທຸ ສູ້ໆ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີເດີ້. ໂດຍ ອ້າຍກໍເປກໍຄືກັນ ຂອບອົກຂອບໃຈອ້າຍ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ອ້າຍ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ອ້າຍກໍເປກໍກິນຢ່າບົກ ຈົກຢ່າລົງ ໄດ້ກິນນຳອ້າຍ. ສາທຸອ້າຍ ສາທຸ. ເອົ້າ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ເບິ່ງເດ້ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ອັນນີ້ກໍຈັກຊິຫັກຕອນໃດພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຍັງເສຍຢູ່ບ້ານລົງ. ດຽວຊິພາຊົມເຮືອນຂອງນ້ອງວັນຮອບໆ. ຝົນຕົກກໍປຽກ ຄັນວ່າຍາມລົມ ລົມແບບນີ້ນີ້ກະລົມເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ມັນໜາວແຮງ. ຍາມໜາວນີ້ ໂອ້ ມັນບໍ່ໄດ້ກັນລົມພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເປັນປ່ອງ ເປັນປ່ອງ ເປັນປ່ອງຢູ່. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກະ ໂອ້ ເຮົາຖືວ່າດີໃຈກັບນ້ອງຫຼາຍເລີຍໄດ໋. ຄວາມຕັ້ງໃຈຂອງນ້ອງຫັ້ນ ຢາກຫາເງິນ ຊ່ວຍຊິໄດ້ເງິນກະເດືອນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຊ່ວຍຊິໄດ້ບ່ອນນອນຫັ້ນ ຫາເງິນຢາກຊື້ບ່ອນນອນມາໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ນອນ ເພາະວ່າເຫັນໝູ່ມາຫຼິ້ນເຮືອນກະອາຍໝູ່ ເພາະວ່າມັນເກົ່າ ເກົ່າແຮງແລ້ວແຫຼະ ຂອງນ້ອງກະໃຊ້ ຫຼາຍປີ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຖືວ່າບຸນນ້ອງເຖິງໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ກໍພໍດີນ້ອງເວົ້າກັບແມ່ແປັບໜຶ່ງ ກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢາກຊື້ສະນະທີ່ນອນໃຫ້ນ້ອງ ເຮົາກໍຊື້ຜ້າຫົ່ມຊື້ຫຍັງມາໃຫ້ນ້ອງຕື່ມ. ບາງເທື່ອມັນກໍໜາວ ບາງເທື່ອມັນກໍຮ້ອນ ພີ່ນ້ອງ ກໍຕາມສະພາບ. ລົມກໍແຮງໆ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ຊິໄດ້ຍິນສຽງຫຼືບໍ່. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນ ຂໍຂອບໃຈທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຈາກຝັ່ງໄທ ເພິ່ນໃຫ້ຊື້ເຄື່ອງໃຫ້ນ້ອງວັນຈຳນວນ 2,000 ບາດ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ລະບຸຊື່ ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ລະບຸວ່າຊື້ຫຍັງໃຫ້ແດ່ ມີແຕ່ ເພິ່ນໃຫ້ຊື້ສະນະທີ່ນອນ ແລ້ວກໍເບິ່ງຕາມຄວາມຈຳເປັນ ພີ່ນ້ອງ. ອັນໃດທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ໃຊ້ເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ. ຜິດພາດປະການໃດກໍພີ່ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພໄວ້ ນະ ທີ່ນີ້ ແລ້ວກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນ ຂໍຂອບໃຈທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເບິ່ງຈົນຈົບຄລິບເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ດຽວພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິເລາະບ້ານກາງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ໃຈລະຊິໄປເຈາະນ້ຳບາດານໃຫ້ຄອບຄົວຂໍທານ. ດຽວຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງ ຄລິບຕໍ່ໄປ. ອັນນັ້ນຈາກທີມງານແມ່ເມກ ແລ້ວກໍອີກຫຼາຍຄົນ ພີ່ນ້ອງ ໂຮມກັນມາຜູ້ລະເລັກໆນ້ອຍໆ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍພີ່ຊິຂໍໂຕໄປກ່ອນ. ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.